Apa haliro Pozole no siya, mu po khuti kechanu kevitho de. Pasukele bade ro. Apa haliro Sakevino, po khuti kechanu donu ketake de thomu de. Apa haliro achi siya posa, pori khuti kechanu third de ho. Apa haliro Bichi siya posa. Khuti kechanu pori fourth mu de ho. Apa haliro, Tanimino siya. Khuti kechanu pori fifth mu de ho. Haliro, Ani Pelevo siya. Mu pori khuti kechanu six nu tu ho number. Haliro, Nimeno siya. Pori khuti kechanu number 7 nu tu de ho pori. Haliro, Niseko siya ho. Mu khuti kechako donu kevithoko donu kevitho de ho. Apa haliro Nisakono siya. Mu pori khuti kechako donu kevitho second de ho. Apa haliro Bunga se siya. Mu khuti kechako donu kevithoko donu keshothoko de. Sa Sabu kiye siya. Town CRC nu mapano ko chairman saba ho. Mu overall in charge pe wa so po chewa kemeri ano Golden Jubilee CCRYF ti nu. Oro Visalule engineer Visalule process. Oro finance committee secretary saba chewa Jubilee ti nu. Siya oro Medovi Khona kro. Oro finance committee convener saba. Ubu Golden Jubilee ti ano kemeri nu. Auro Adesa siya puza. O suzuko pete kemfe zuko pete saba commander saba ubu ja. Te auro Ketukho so tu. Uko local pastor zeri ude. Mu ubu no ha mhachanu pete in charge saba. Te auro MJ, Methanile zata kre. Methanile zata kre kin yo. Thank you. Auro Bizo, our master chef. Kechanu expert. Kitchen manager, goda go. Auro Kevilezo satsa. Medziphe Town CRC nu mi ponyo go sali kretau de. Mu ha kechanu number 1. Kya oro liro Kasu kro. Our overall. E vore chasi siya. Kya oro liro Vile zale ke he. Mu gacha le simo. Tere pupu kewa. Gacha kechanu in charge. Mu sali chasa po fe di se. Kya oro liro Sekele Kotsu, ya. Mu poliro ka kalipe ten bu mha be thaya. Mu ha me thazo expert de poliro. Te haliro togo Medziphe Town CRC nu treasurer de kinyi kesiu. Raka bu pete po fu wa zla po wa diri ke za wa. Ya oro ye ko deacon Sato Kenao siya. Mu chewa raza ti anu, CCRYF Golden Jubilee ti anu, local organizing committee nu, pastor deacon ko donu ubu mes intercity ma pete ma ho ba ho. Mu Azali ro Vileketo cross ya. Aro 2016 to 2019 ti nu CCRYF nu statistical secretary tsüdi tepe forward ho. Ze ha za shi, ze mele za shi. Biato, biato, biato. Biato bai.